Ni Martin Muthuri Mworia kiongozi. Mbere ma ka ngucokeria ngavana Kiraitu Murungi nkatho inyingi, na antu naarua bukwona turi na inya maragita jairi. Mantu jaja jatwoneka kuuma 1963. Nyaki West kegwiritue. Kabarija kagetawa kia ndio na kakangi getawa ga mpono gatingi irigirwa kathaa karingi gitwa kagaruu. MTF ibagwita ngugi. Deputy ngavana wetu turenda kwira mbecha iciikirwe ki MTF inyingi, na antu MTF ngugi iria igwita. Mbecha kidogo iria twekirite nukwona itwaramitie barabara, barabara iji ikangirindwa, barabara iji igekirwa moram, na mbecha iu twikirite kidogo. Na ndene kinya kuuma irombwa, batwi nandi twagwatwa uhuru. Na uhuru bu twagwatithua, twangwatithua i ngavana Kiraitu Murungi. Na aja Nyaki West turuga king'ang'i ki rujine. Ngavana, turenda kurombera 2022 inya ukuruke bila kupingwa. Na ntu tukwona ngugi iria ugwita ndeji, na naro ugwita wodine cietu i ngugi njega. This is what is called making Meru great. Bau bakuuganga uti ngugi igwitwa ibeje, beje, beje na bone uria ngugi igwitwa. Kiongozi, uni nenda kuuga atiri, igita riri na riri ria corona, na mbecha iu iratigarite nau uu, iu ciretaga kuthithia inya BBI, ichiije na cithondeke barabara. Ichiije na aja ithondeke ruuji, ichiije na aja uju mwananchi ataithike. Na ndenda kuuga, ibwega na ibwega, na barabara iria ingi itigere, butwetere tukeja. Atega nkomba ngugi icionthe igita rimwe. Nukwona turathithagia iria ichugu ikuthira, iturathithagia iria ikambiti ikuthira, nandi twijite eru nokone kenda ithira, iria ingi twathithitie rutere rwa Kithoka ichiathirire, na moram uria jurekera naro rutere rwa Mutharankari. Ndiromba kinya bara ndera rutere rwa Kaga, kwina barabara iu igugitira mpakone au, nio yu connect na barabara iji. This will be a great highway. Na i barabara yumba kunenganirwa thaa inya gikura na kera, niki na barabara iji yumba gwikirwa rami. Ii bypass iji is a great, great bypass, igwita mwanka Isiolo Airport. Kwou, batu twi within the municipality, twi within the municipal area, itukuromba inya rami ijire ndeji. Mbere ma ibwega ngavana na antu ba ngugi iria utwitirite, na MTF itongeretwe ni Kivuva, na itongeretwe ni chief officer wetu, Bwana Kimathi, they are doing a great job. In fact, ukea kwithirwa antu ibongairwa ndaracha, antu bau ibongairwa ndaracha, na antu ngugi iria bagwita i ngugi inene, na i ngugi ikwoneka, na i ngugi itina hasara, i ngugi ina baita.